Щарда мцӏуата абаза бызшва атшауацӏнарыхра йазцауата айззара акӏвхӏыршатӏ. Ауи айззара хӏыбызшвала йадынхалуа специалистква йалан. Уыс щарда хӏалачважватӏ, хӏыбызшва йадахӏву абаргвыраква хӏрыквчважватӏ. Йцӏыхъвахауата хӏыззгӏайыз ажва шӏыцква гӏанзыршуш советкӏ щаквхӏыргылырныс акӏвапӏ. Ауи асовет йалаквазлуш гӏалхӏххьатӏ, йахьчӏвала ауат руыс джвыквырцӏахьатӏ. Хӏшхъвыцуала, ари асквш ауацӏа швкӏыкӏ аъара ажвата хӏыбызшвала йшхӏызгӏахъвыцуаш. Хӏайгвыгъитӏ хӏмурадквала йшгӏахӏыдахӏвуаш. Анхагӏвчва гвып алхӏхтӏ, ауат цӏолата абызшва йадынхалуаштӏ. Йыздынхалуаш рахӏа уаквгӏашӏасырквын, абызшва тшауацӏнахра акӏвапӏ, ужвы уахьчӏвала абаза уагӏа йгӏакӏвзыршауа ахьызква, абжьарахьызква, тдзахьызква, ажва шӏыцква, ауат ргӏаныршара, агӏвыма ажваква алхра, ахӏажварква рпны уадыргӏвана ажва шӏыцква гӏаныршара, ауатква хӏаквчважвушта нхара гвып лахӏхын, ауи апны хъпшылыгӏвта уахьчӏва йсыквдырпштӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, уахьчӏвала хӏшынхуш анхагӏвчва гвыпква, ахъвшараква лахӏхуаштӏ, уадыргӏвана асквша йхӏзычпуш ауыс, йхӏзырхъйуш, ауи гӏалхӏхуаштӏ. Йшызбауала, мызкӏы апны зны хӏашӏашвалумца, ауи ажваква йхӏымаквам, йхӏхӏвапӏ, йхӏхъашлыкваз ауат гӏахӏыршӏыцхуаштӏ, йгӏахӏырдырхуаштӏ. Абауасамца асквша ауацӏала ажва шӏыцква анхӏыршахумца йа йхӏхъашлыкваз анхӏыршахумца анхара гвып хӏацынхуштӏ. Йахьчӏвала хӏшагвынгӏвыз абаза бызшва, апсуа бызшва рыцӏа йазраргвануаш ажваква шгӏалхӏкӏгӏуш, абызшва шхӏрыцкьуш, агӏвыма ажваква рцынхъвы хӏыбызшваква йырзацапшу ажваква гӏахӏаута ауат абызшва йшгӏалахӏгушла хӏагвынгӏвытӏ. Алачӏвара йалакваз зымгӏвагьи йыргвапхауата ари ауыс йаквчважватӏ. Йаргьи йаъазлуш акомиссия йалазлаквуш, ауи нархартата йамазлуш, амщтахьла нхащата йамазлуш, тшаназыркӏкӏуаш, йаналачӏвуш, йшдырхъвыхуаш. Хӏынхауа хӏджвыквылырквын, датшагьи хӏчпуш йара йхӏнарбапӏ.